Bormár thíkana óilde Busidongor Tham Bazaror. Te eçé dase 2017 mazé añárar fúañti aáigil goi, 2017 dec báñgil dé yá dase eçé aáigil goi. Muribbi uwáttu asé góror mazé uggúa hamiyá yó nái, honíkka nái. Fémili mazé dase ítara kula hale fañs só manúic asé, hudún dase gura fuain, ar dase e muribbi uwá asé, beggún maiyafuain no, uggúa dase morotfuain bessúñço. Toi yá uggúa dase kemp 13ttu dase añárar eçé aiccé dé uggúa maiyafua náki hóoródder uggúa maiyafua yar age hóoróddi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí kemp 13ttu tuáñrar hátá aiccí dé. Añí zerfua sóorit no dé, honíkka no dé, añí zerfua beci duk gorí hábai, añí kiyá bóli musibotot bazi. Bazi dé beci háhate bazi, osáhate bazi aiccí dé, añí zerfua dehó dé Allah bóli. Sá samalla hás hañra bari no hoódde Allah bóli, tuáñra sóñge hañra. Tuáñrar hásé, Allar hásé rahámot goríbo bóli. Allattú modot sai, tuáñra rahámot gorí Allah dibo bóli. Rahámot sai, tuáñra raikké na, beci duk gorí añáre boiyaré yó bái zari no fari. Añáre zerfua zodi añí mori gele hone gorí diba Allah bóli, tuáñrar hásé aiccí dé. Alhamdulillah. Bormár Tham Bazaror eçé kemp. Añár nam Enam. Bormár Tham Bazaror, añár nam Halima Hatu. Añí kemp 13r. Tham Bazar hon gorí? Tham Bazaror laibilor. Añár zamai nam? Añár zamai nam Abdur Razak. Aijja dase ibá zoutok diya foré, híndilla dase. Zoutok. Bidiyo tidiyo honótte mazé no zane zoutok diya foré, dóita kile. Onoré hañsé asé Allar wasta ekka dua giya goré, zehetu añí e kempor mazé giya gorí, dóita Racid asé kemp 13ttu, Tengháli kemp 13ttu. Te onorá dase ekkebaré hámaká modot gorí zaiba, kiyólla hoilé yá uggúa dase zerfua sóorit diyaré ki gorí faitto, sóorit torit no dé. Sóorit diyaré ki hámani hái faitto na, onorá son, yá uggúa dase dhata kador dam ana bái, sóiyi né saiyaré dase onorá hañsé aníbolla. Sairgúa dase gura gura fua onorá deikkó, yá uggúa dase ekkán dhata kador na cúñço dé, ekkán dase yá uggúare biya dé. Zamai yó nái, honíkka nái, uggúa dhoóñr bái yó nái. Te onorá dase hámaká dase yá uggúare modot gorí zaiba, onorá dase Ruáingga dé, tóile Ruáinggar hañsé aiccí dé. Ar ze Ruáingga no óile Ruáinggar onorá hañsóttu nuaitó, Ruáingga nuaitó bóli. Onorá dase yá uggúare kada, zehetu samman gorí aré maiyafuain gín rakí izzotor sáte, onorá dase ekkán modot gorí aré sammanor zagar mazé rakí faribá bóli dase añí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.